افسانہ: چیہانٹ آن چیہانٹ اسکان۔ گوربام نا وخت ئس، آسمان نا سینہ غا جمر آک خیسنی کریسر۔ او بے طاغت حویلی ٹی داکا ایڑ اسکان کائک، ایکا داڑ اسکان۔ او ہبکہ ہندن لگک کہ او اسہ بھلو وہم و بیم ئسے ٹی آختہ ءِ۔ ڈغار اوڑکن تین اونا کننگ کن ئس۔ اونا گد وار وار آ تلوسہ ٹی اونا کاٹم آن تماکہ و او گد ءِ تینا کاٹم آ کرسا اونا پلو ءِ باٹی کریکہ۔ آسمان نا پارہ غا ہراکہ، تین تو تینٹ مڑمٹاکہ۔ وار اس کاٹم آن گد ءِ شیف کرسا کاٹم پیشن دوتے بڑز کریکہ و دعا کرسا اسہ بھلو آڑسندہ اس کشاکہ۔ یا خدا، نی رحم کیس، ننا زی آ، ننا خاہوت و تیوئی خلق آ۔ اینو او تینا رنگ ءِ ہم گوہاسس۔ اونا رنگ پوشکن ہڑسینگاسس۔ او چنا ءِ اسکول کن تیار کننگ آن مست کنے آن سوج کرے کہ اینو ننا چنا اراٹی ننا خن تا مون آ مرے۔ اینو اسکول آن چھٹی کے۔ ولے ای اودے پاریٹ، انتئے چھٹی کے؟ ای زور شاغاٹ کہ او کائک، اونا خواننگ ءِ انتئے خراب مرے۔ اسکول آ مون تننگ آن مست اسہ بانگو ئس اونا دارہ ایرہ غان ہڑسا۔ اونا تیوئی غا ہوش و پام چناڑتو ئس۔ او ندر صدخہ مرسا اودے اسکول کن مون تس۔ اونا مون تننگ آن گڈ اونا تلوسہی پین گیشتر مس۔ ای سہب ئنا اسہ اونا تلوسہی ءِ خننگ ئسٹ۔ اونا دا تلوسہی کنے ہم فریشان کریکہ، اینو گل خاتون ءِ انت مس کہ او اینو دن بے طاغت ءِ۔ دے زوال نا وخت پاس ءِ خڑک کریسس، داسہ اونا تلوسہی پین گیشتر مس۔ او ہبکہ مرسا بش مسکہ، درگہ نا پلک ءِ ملاکہ، ہراکہ و پدا بسکہ۔ ای داسہ اونا بے طاغتی و بے تلوسہی ءِ پین سگنگ کتویٹ۔ آخر اوڑان سوج کریٹ، خیر ءِ چنا نا لمہ، اینو دن بے طاغت چرخ کیسہ؟ تلوسہی ٹی وار اس دانگ کاسہ، وار اس اینگ، وار اس ہبکہ آسمان نا پارہ غا ہرسہ تین تو تینٹ ہیت کیسہ۔ انت ویل اس ہلکنے نے؟ او کنا پارہ غا ہرسا، غریب اینو نا دے ٹی اسہ عجیب ءُ خوف و بیم اس تخوک ءِ۔ اینو سہب ئنا بانگ آ بومب ئنا توار کنا خف تیا تما۔ اینو شوم پال ننا خلق اٹ انت کرینے؟ دا اسہ بھلو آفت ئسے نا کلہو ءِ ایتک، ای اودے تسلی ترسہ۔ او غریب، دا نا وہم ءِ، اینو نا دے ہم ہڑدے نا دے آنبار ءِ۔ ہمو دے ٹک، ہمو ڈغار، ہمو خدا، انت شرک پال اس ہرفینس؟ آخا غریب، اینو کچک آک ہم ہو ہلنگ ءُ۔ کنے حول ہرفنگ ءِ کہ اینو ننا خلق آ خدا رحم کے۔ اینو دے ئنا روشنائی پین وڑ ءِ، دے سوا نیزہ غاٹے۔ دے اٹ اسہ بھلو باسنی ئسے۔ ہندن لگک کہ اسہ بھلو آفت اس ڈغار نا کیدنگ کہ بننگ ءِ۔ ای اودے حوصلہ ترسا ہناٹ کہ دا نا وہم ءِ، خدا خیر کیک، ہچو ہیت اس اف۔ اونا اسہ ہیت ئس، نہ، نہ، نہ۔ کچک آتا غوکہ ءِ بنپیسہ، اینو خلق اٹ بھلو سگ گلہ سگ اس مچ مسنے۔ ننا خلق ئنا چندی باتی تے دتر چر کرینے۔ داسہ کنے کنا مار کن گڑتی ہرفنگ ءِ کہ او اسکول آن بروئے تو کچک آک اودے نسخان ترور۔ ہندا ہیت تو اسہ وار ولدا بش مس۔ درگہ نا کنڈ آ ہنا و بس کنے پارے، غریب بشہ، نی انتئے دن بے غم تولوک اس؟ دن نہ کہ کچک آک کنا مار ءِ نسخان ترور۔ ای مچہ ترندی ٹی انت سہب ءُ صبا ءِ مردان نا ءِ دندان نسنگس۔ اونا چھٹی نا وخت ارے۔ نم نیاڑیک چڑہ شرک و پال کیرے، مگہ کنا چنا اف؟ او کنا پارہ غا خار ٹی ہرا۔ امر کیو؟ آخر لمہ اٹ، خڷ جلانٹ۔ کنا تو است آن خرانے، ای امر گڑتی کپر؟ او مرمٹسا، کنے تو ہندن لگک کہ دا ڈغار دتر کن ملاس ءِ۔ ننا خلق آ اسہ بھلو ٹک اس تمنگ والا ءِ۔ ای مچہ پین زیات ترند مرسہ، تمے دندان تیان انت شت پال اس ہرفینس؟ کنا دڑکو تیان او خار ٹی بس۔ کنا ماس ہم بش مس۔ داسہ اونا ہیت آک کنے ہم سوچنگ آ بے بس کریر۔ اونا دن تلوسہی و ہبکہ مننگ آن ای ہم وہم ئنا گواچی مسٹ۔ داسہ کنا صبر ہم تینا ہند آن بے ہند مس۔ ایکا کچک آتا غپا نا توار آسمان ءِ کاٹم آ ہرفیسس۔ ای ہم چست مسٹ۔ داسہ ہڑدو سر بے طاغتی ٹی ای بش مسٹ کہ کاو تینا چنا ءِ تینٹ ہتیو۔ ہنداڑتو اسہ ترند ءُ چیہانٹ اس کنا خف تیا تما۔ کنا است اٹ لگسہ کنا جون اٹ اسہ عجیب ءُ لڑزہ اس شاغا۔ کنے ہندن لگا کہ کس کنا روح ءِ کنا جون آن کشنگ ءِ۔ ای لپڑزہ مرسا پیشن پیش تماٹ، اسہ بھلو مج دنز و لوڑ اس تیوئی آ خلق ءِ پلویڑ کریسس۔ دا دنز و مج اٹ کنا مار ئنا دروشم کلی ئسے اٹ خننگاکہ۔ اسہ بھلو گلگ اس اودے پلویڑ کریسس۔ ہر پارہ غان کچک آک بابٹنگ اسرہ۔ اونا دروشم ہناسس، ایس آنبار ہڑسینگاسس۔ اونا خن تیٹی اسہ بھلو بیم و خلیس اس تالان ئس۔ او تینا رکھ اکن تینا بستہ ءِ دانگ اینگ خساکہ، ولے دا نہارک دا معصوم نا بستہ ءِ ٹکر ٹکر کریسر۔ اونا کتاب آک ہندا لوڑ اٹ پنہ پنہ تالان ئسر۔ او ہراتم کنے خنا تو اسہ وار ولدا اسہ ترند ءُ چیہانٹ اس چست کرے۔ ابا! کنے دا کچک آتیان بچف۔ داسہ ای اونا کنڈ آ رم کیوہ۔ او کنا کنڈ آ۔ دا نہار تا نیام اٹ نن کلی ئسے اٹ تینا ساہ ءِ اسہ ایلو آ سر کرین۔ او اسہ وار اتو بس کنا بانکر اٹ کنا سینہ غا لچا۔ ای پاریٹ کہ کنا سینہ کپ مرے۔ ای اودے تینا است اٹ جاگہ ترسا دا دنیا نا ظلم زوراکی، ڈکھ و ویل آتا سیخا ءِ ہم اوڑا تمنگ کن الیپر۔ کچک آک ہڑدوسر بابٹنگ اسرہ۔ ہنداڑتون اونا لمہ مادری آ جوش اٹ چیہانٹ خلسا ننا کنڈ آ رم کرے۔ نن ہڑدوسر تینا چنا نا بچفنگ نا جہد اٹ ای دانگ اینگ چک خلکٹ کہ دا ٹاک نیمروچ اٹ نوا ننا دا ترند آ چیہانٹ آ کس سر مرے و ننا کمک ءِ کے۔ ولے ننا دا چیہانٹ آک خلق والا تے بش کننگ اٹ سرسہب متوس۔ ای فریشان کہ دا بندغ آتے انت مس، انت انسانیت پاہو ہلک کہ ننا دا بے وسی و تلوسئی آ چیہانٹ آتیا تو آسمان کپ مننگ ءِ۔ دا ڈغار والا تیا ننا توار انتئے سر مفک؟ ہستی نہار آتا راج ءِ۔ ٹاک نیمروچ روشنا غا دے اٹ انسان آتا خاچنگ کنے تہہ آن کننگ اسکہ۔ ای تینا دو تے دانگ اینگ خساٹہ، دا نہار آتا دندانک کنا جون اٹ پیہسہ کنے دتر چر کننگ بسر۔ ہراتم نائے ننا دتر نا تام اوفتا دوی آ لگاسس، او پین اڑی مننگ اسر۔ دا کچک آک تو ننا خلق ئنا ارغ آتیا ولسا بسر، مزہ کاٹم مسسر۔ اوفتے ننا نمک ہم خلنگ الوکہ۔ او تینا خیرخواہ تیا جلہو کیرہ۔ سیدار تو سیدار ءِ بندغ نا بندغی چٹا تو او ہم کل ءِ گیرام کیک، نہار جوڑ مریک۔ داسہ ننا خنک آسمان نا پارہ غا توروک اسر کہ اے حفیظ آ ذات، نی ننا وار آ بر۔ داسہ ہر کنڈ آ نہارک ننے آ بابٹنگ ءُ۔ ننا جون ٹپی ٹوری دتر چر۔ کنا چنا نا لمہ نا گد ءِ ہم دا نہار آک کپ کپ کریسر۔ داسہ نن تینا کمک تینٹ جت پت کرسا تینے دا کچک آتیان آجو کننگ نا جہد اٹ، ولے دافک داسہ ہندن اڑی مسسر کہ دافک بندغ و بندغی نا دتر کن بیرہ ملاس تینا دندان تے جیڑ کریسر۔ انت مشکل اٹ نن تینے اوفتا پلویڑ آن کشسا ارا ءِ سر مسن۔ درگہ ءِ ای زو اس تفیٹ، ولے اوفتا اسہ غپارہ ئس۔ او تینے درگہ ٹی ہندن خلکرہ کہ داسہ ایسہ درگہ ننا تمے۔ اینو دا کسہ ءِ 40 سال آن زیات ءِ۔ وخت ئنا نشانیک کنا مون آ کرنچ آتا دروشم اٹ پاش ءُ۔ کنا خشک داسہ چاندی نا تار آن پر مسنو۔ زائیفہ کنا بھاز انگا انتظار و ڈکھ و گڑتی تیان ہنانے کب مسنے۔ ولے ننا مادر پدری آ جوزہ غاک داسہ ہم ورنا ءُ۔ داسہ ہم نن کن ننا چنا اصغر جان ءِ۔ اینو 3 سال مننگ ءِ، او ننا خن تیان اودیم کور گم ءِ۔ اونا ہچو درک اس اف کہ او ہرا میدان مش و جبل تیٹی نہار آتتون ءِ۔ او زندہ مرے یا اف، ولے ننے اونا انتظار آن ساعت کسفنگ ءِ۔ داسہ ہم ہراتم کچک آتا توار تہو اٹ تالان مریک تو اسہ وار ولدا ننا 40 سال مست ئنا ٹپک خازہ مریرہ۔ اسہ ترند ءُ چیہانٹ اس کنا خف تیا تمسہ کنا روح ءِ لرزہ ٹی ہتیک۔ ای اسہ وار ولدا تینا پیری ءِ گیرام کرسا تلوسئی اٹ بے وسی، بے طاقتی ٹی پیشن کن رم کیوہ۔ پیشن ہچ اس خنپرہ۔ تو کنا چنا نا ہمو دروشم کنا خن تا مون آ بریک۔ بے بسی و لاچاری آن کنا وجود تہہ آن ٹکر مریک۔ ہراتم کنا خف تیا اونا ترند آ چیہانٹ تمک۔ ابا، کنے دا کچک آتیان بچف۔ او ابا، کنے دا کچک آتیان بچف۔